Pedsukur aku a benal kanu langun nu sekanu, a manga suled ami, lukes ami, su nia a minorganize kanu nia pakaragian tanu si Bapa Sheikh Limba, su manga taga-Puranin, a manga ustadz, su manga ulama nia, na di magaga ba nia, di ku magaga u di tanu tabang-tabang. Ugaid a sabap sa kapegke ku sa maya ba, na u di kena bagi sa karna na magaga tanu i mas mapia i mauma nia a Ramadan, Insha Allah. Katawan ka kamal, nia umbe kambagayan ku ba na kamal, kagina ilen nu ba i kambagaya kamal, di ka makagaga sa kan ba. Ka u saki bu i manawag sa mamba i karakel i nia a taw nia sa Datu Anggal, di aku paritian. Ugaid a guna nia rampat tawag i kamal, ilen nu ba i karakel. Na tu ba nia ba makandua sa Allah, pakatidtu tanan su manga kamal tanu. Ugaid a nia ba a dalpa Datu Anggal, Guindulungan, Talayan. Pedsukur aku sa Allah. Nduken? Sabap kanu kapia nu kanian a kamal, nia bu ba i manga munisipio a da kasimbuli na sakakay. Langun den nu manga leaders tanu, indua tanu sa Allah. Nia sa Datu Anggal, Maguindanao del Sur, iganat den kanu gobernor tanu, Bai Mariam Sangki Mangudadatu, indua tanu sa Allah sa matakep sa lekanian su gilek ian kanu Allah. Su vice governor tanu, Datu Nathaniel Midtimbang, su langun den nu manga mayors tanu, indua tanu sa Allah, taman den kanu manga kapitan. Ya mun tu mun. Manga pagari ku sia sa kanu agama Islam, ya ku kalinian sia, makatazkir aku sa kanu langun nu sekitanu ba nia, nakaaten atawa ka nakatalamba sa kanu nia ba a programa, a nia den ba i programa a pinakamasla a da den pagidsan nin. Masaliri maya ba na pegpegesen ku i ginawa ku sa Datu Anggal na ipedseled tanu sa manga pila timan a nia a munisipio a manga pagubetan. Isama tanu i Datu Anggal a nia a silungan na langun a sekitanu. Welcome i apia ndaw nakabpun. Ya ku pedtalun sa langun a sekita sia. Daw ka dampurin sa lupa na Datu Anggal na di kena ka ren lupun sa ped a munisipio, ka taga-Datu Anggal ka ren. Ya nin mana na ndaw i tiakap ku, ndaw i limu ku kanu langun nu sia sa nasakupan na Datu Anggal, na metu ba i limu ku, tiakap ku kanu pagari ku a nakatingguma sa kanu nia a munisipio. Pangenin tanu sa Allah, parihalan tanu nu Allah, madakel pan a Ramadan a masut u langun nu sekitanu manga Bangsamoro, parihalan nu Allahu Ta'ala su probinsia na Maguindanao del Sur, nanggu su munisipio na Talayan, Guindulungan, Talitay, nanggu su Datu Anggal Midtimbang, gele tanu su Datu Anggal Midtimbang, na ya nin maana, isa a inged a pakalilintad, isa a inged a ya nin maana, na katun su kapamagayun, kagkakalimua, sia sa Datu Anggal Midtimbang. Pangenin tanu sa Allah, madakel pan i Ramadan a magus tanu. Pangenin tanu sa Allah na parihalan tanu nu Allah, parihalan nu Allahu Ta'ala su Vice Governor tanu, si Datu Nathaniel S. Midtimbang. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.